Tandu dyami, ngi ixi ya kizanga kya menya maxidi bu kaxi ka mavu a kukuta. Ngala ni kitumu ya kulanga o kalakalu, o ukexilu wa akwa Ngola ngi bana o mwenyu, maji kiyene katena kubanga kima phala o ifwa yetu ikale dingi ni valolo. O jingimba ja akwa Ngola kiyene mu ilondekesa o ima ya mona. O jingimba abinga kitadi ku jinguvulu, jinguvulu abana kitadi ku jingimba. Ki tutokala kubana kitadi kwa ngimba, o ngimba unganyala o kitadi kye. O kima kibangesa o kizwelu kiki kumoneka o kizwelu kya dyanga kya kizwelu mu kizwelu kya lelu. O vundadi yami o kujikula o mesu a mizangala mu bita bu kaxi ke. Yeah. Agora curtem a tradução deste mambo, é? Agora para português. Ninguém passa por cima de mim, sou terreno pantanoso no meio de terras secas. Tenho obrigação de vigiar o meu trabalho. A cultura angolana eu dou vida, mas vocês não fazem nada para que a cultura ganhe vida. O que os artistas angolanos aparentam não representam aquilo que elas realmente são. Artistas pedem dinheiro a governantes, governantes dão dinheiro a artistas. Não se dá dinheiro ao artista, o artista ganha o seu dinheiro. Essa é a razão pela qual és a primeira pessoa do singular no presente indicativo do verbo avançar. O meu intuito é abrir os olhos da juventude com o que se passa ao seu redor. Muito forte, né? Esse mambo tá vir dum gajo do Cazenga, do musseque, Sétima Avenida. Mabor é a banda. Yeah. Esse é o rap à minha maneira, meu mano. Cada um com o frunco dele, esse é o meu.